Yalodem rwksaoi lamanggo. Hello, Mising réngam. Ngok YouTube channel ko silo appíngém kumríksudung, ngok silok anu video sop. Ngo silo nolum léngkan biyé Rogu kai, মানে bí পুৰা comedian. আজিকালি পুৰা bí famous la dung, মানে ৰঘু, মোৰ নাম ৰঘু, য'তে ত'তে হাগু émgé émgé la পুৰা famous হৈ আছে bí Rogu kai. Odokké bí real amin okkon বা bí okolokkon বা bí okkom কৌতুক ila ipo médangné বা comedian ila ipo médangné মানে songo appíng full details dém bí taiyé. Odokké guys, bí এজন comedian innong ama, bí এজন singer sinda. Bí পুৰা tatpo tanna song ém sin modak. Okay guys, bí ektangko song moka Forest Panging sir ké annam, Dotung Dibang émnam, Jinti Panging bína, Rogu kai bí moka. So, édé gan dém ngo description bo link ém líkbiyé. Okay, song dé aipé tatpodagai. Réngamé sin aipé balík sudagai song dém. Okay guys, song dém sin ngo bím ngo momoyé, ngo YouTube channel so. Odokké lang bí comedy দুটা tintangko sin ngo nolum léngkan biyé বা tatmoyé. So guys, video dém skip ma katé lutoka end up. Hey guys, adi kono tatmoyé বা lumoyé বা momoyé émnam luyébon. So luman lusana du:mapé video dém start lukla boi. Lu appíngké mé:bonam Rogu kai. পুৰা comedian. আপুনি তোমাৰ নেকি? Tatto guys, bí নতুন প্ৰজন্ম মানে সৃষ্টি na. পুৰা comedian ém luda. Aipé tatpo tatpo nolupak dialogue kérédém tat মানে yírkak sé. জানো দেই। So guys, bík dialogue দুটা তিনিটা tatpo lai. Édík lutoran bím appíng comment bilang, যাতে bí আগলৈ ada mupa বেছি of lula atopé. So guys, bík dialogue kérédém tatpo lai. Ha, lubam tobang, supak. Hello guys, ngo noluk aya:nam Rogu, য'তে ত'তে হাগু. Okay, theater dialogue এটা ngok dungana. Oko scene, dialogue scene dé. মানে comedian okké. Okay, koné dém ngo pa:ba mé:dangna, ngo mé:nam dém. মানে no masu rakbo na. Ngo mé:dangna bím, honde kang na ami lo golo. Sim sim konam to বিশ্বাস gímang na. Gímang. যিহে condition মানে. Bilang odokké bím ngo ludan. Tapi kan bapola Subhash ké arun namdak je. Pokolai bugla dilo. Ija pirim ma tu. He, odokké bulu dangna, mola mala, ngo bejam nikkamna. Bejam nikkason, ako nami nikkason. Ngo pa:ba mé:dangna মানে. মানে bí mé:dangko na. Kare bí oinu lagun no sudung বা oinu pun na nurung. Kare bí মানে ngo, Tulsi payam nan doctor ko du:na. Bí ngo manggarang na. Bí sin manggarang, Subhash dém sin manggarang na. মানে duitangko manggarang ko na. Ngokké sin dé. Bím. Mola mal bejam nikkason, ako nami nikkason. So guys, আৰু abang kongol dialogue bím kolok tayo sérémpak talík polai. Adinam rékap gídak. Nok milbo dé adinam rékap gídakson, sé kaké বোৱাৰী kajet kérét kam nurjen rékap gídakson. Ngolu nan bisang mang dei. Nok milbo dé. Sorry tong kínam dak. Iya poi nampa mang na bisang lang bulu kaku mang bisang yok. Ye gé kuné. 10 বাৰ ko. মজা দেই, মজা. Guys, ngo silo noluk appíngké mangga suna Rogu kai, অৰ্থাৎ bí real amin dé okko Rogu kai ké বা bí okolokkén war appíng details dém nolum ngo explain bigé mang daga apa kolong ngo solík dung. Ngo real aminé সীমান্ত দলে। Actually, মই অভিনয় জগতৰ নাছিলোঁ। Odok মিচিং theater, mining kolok start কৰা হ'ল। Mising theater odok অভিনয়টো ngo aipé mé:dang nago dokké. আৰু কৌতুক bulu aipé mé:dang. মানে yírka কাৰণে কৌতুক. Comedy ভাল লাগে। Odok bilang theater comedy role একদম বাছি ল'লোঁ মানে। Ngo comedy dé aipé mé:dang, comedy dé, comedy character টো কৰিম না। Odok মানে কি তেতিয়া মই সুভাষ দলেক মানে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Bí ngom Rogu kai নাম dém থিয়েটাৰৰ পৰাই ngok আহিলে। পুৰা মানে famous হৈ গ'ল Rogu kai। Odok অলপ, okolop gíni kokala মানে Rogu kai, Rogu kai হ'ব মানে। Odok সেইকাৰণে Rogu kai নাম na। সবেই যেনিয়া Rogu kai dém মানে বিচাৰিছে আৰু Rogu kai amin dém। সেইকাৰণে Simanto lokké driver langkula Rogu kai bipakang. Okay, guys. Bík dolu dé okolan, rémlum sindubiyé. Okay, bí এজন cinema inno amang, bí এজন singer é sin da, Mising singer, aipé tatpo tatpo. Jon নেকি bí ektangko atka Dotung Dibang émnam songko, édém bí, bína Jinti Panging bí moka song dém. Sot song dok sin ajjauko bí mokanna nolum léngkanyé. Dotung Dibang dém Forest Panging kaibí attagai, odokké Jinti Panging oyén moka. Odokké, বাৰু ৰাইজে আদৰি লৈছে। কিমানখিনি আগবাঢ়ে, সেইটো ngo lupí lamai. Okay, gan sen tira gana. Oiya lo dém ríksoi. lamanggo, lodem kerap dumanggo, angku nali ligasoi nom riksu pupebo, Dotung Dibang anada, biyalang ku lampung lolunga, Ragoban pakka, mer gado margam suli bipakka. Oinom toyal dungkolo, ajona dung madanamen bero yaman ratika, Oiya. So, gan dé aipé tatpoda. Bína Jinti Panging bí moka song dém. Édílo mokan? 2017 চনত আছিল নেকি? 17, মানে 17. 2017 চন dém moka bína Jinti Panging baibí. Ektangko bí song. Runa nongom bilatkoi ngok sejona jonom. Runa nongom bilatkoi ngok sejona jonom. Long lo bungko, yuma yum bungko, kaptak bo. Odé na. মানে বেছি appíngém kinang, কাৰণ lumílo tu, okodém kinang, no? Kinang kuma. Rémíng aipé tani ta sin comedian, aipé tani émpak yírpo yírran modak, mé:po mé:mangan modak. So, bím appíng Mising réngama bím পুৰা support কৰিব লাগে, bíkké sin channel ektangko dung. So guys, channel dém sin ngo description bo link dém líkbilai, no appíng gígé:l check out bilang. Rogu kai Comedy émna search la odo 5. Panglang. Okay, ngo channel ot details no. Pegu Blog 1K. 1K, no? Pegu Blog 1K. Appíng Mising réngama ngo kumpa sudung, odokké Pegu Blog 1K. Appíngé no channel ém ka:bilangka. Odokké aya bilang, আৰু noluk aralo pé ainé ainé content ko bomla gíla আৰু kupé, bím support lang, odokké appíngé support mílo paga bí ajjoko noluk ayangko pa:pa bí, pa:layé, émpilang bím support lang, ajjoko gíba appíngé nolu la:sa lang, bím la:sa ma appíngé édíko YouTuber doji, Mising YouTuber মানে. Mising YouTuber doji appíngé support lagé:la, la:sa. Mising মানে পুৰা develop yékubona.